आज को वीडियो है हमारो समीचार। हाँ दोस्त ना, बिल्कुल तमने सही साट पकड़ियो। और यो समाचार जो हूँ तमारे समीचार बतई रियो नी, ये देश दुनिया का समीचार नी है, ये वी समीचार है जो हम कोई हमारो चित परिचित आदमी, रिश्तेदार आदमी अस्पताल में भर्ती रहे न, फिर हम उका हालचाल पूछने जावा, उका समीचार लेने जावा, यो वो समीचार है। वीडियो का आनंद लेना होय तो पिछलो वीडियो जरूर देखो जो समीचार भाग 1, अन उका बाद में फिर यो भी पूरो देखो जो समीचार भाग 2। जब तमार सूझ पड़ेगी कि यार या कथा कई है, ये इंद्रियो असी बात क्यों करी रियो है, तो उका लिए है ने हमारे माथा से पग तक इन वीडियो ना के, दो ही वीडियो ना के देखना पड़ेगा, जद मजा आएगा। कुल मिले ने जद तमारे या मालूम पड़ेगी कि हूँ केणो कई चाही रियो है ने केणो क्यों चाही रियो है। पिछला वीडियो में मैंने बतायो है कि सुना कबीर दास जी को कि निंदक नेरे राखिए, आंगन कुटीर छबाय, बिन पानी बिन साबुन के निर्मल करे सुहाय। हमारे मालूम नहीं पड़ेगी कि हमारे अंदर कई दोष है, कई दुर्गुण है, तो वी दूर कैसे करांगा। तो अब इनमें हास्य भी बहुत उत्पन्न होएगो, क्योंकि हमारो जो ग्रामीण परिवेश है, न्या गाम ना में हम रां न जसो वातावरण हमारो चले कि नहीं, वो सोची सोची ने ज माजेड़ा हमारे तो दांत निकले। तो फिर स्वाभाविक है कि अगर कई तो हमारे, हूँ आंखों देखो हाल बताऊँ तो आनंद तो आना जाना है। तो बहुत सारी बार कई होय कि जैसे कोई पेशेंट बीमार हुई गयो, अन बीमार हुई गयो ने वो घर धणी तो पैसा कौड़ी की व्यवस्था करे, अन वाहन ले जाने की व्यवस्था करे। एक आध बार हमारे यहाँ असो भी हुई गयो कि जल्दीबाजी में उनी फलानी ने फलानी बाई के फोन कर दियो, थक मालूम? तो कई? कई, अब हूँ तो मेरे को ना, सालगराम बा की तो तबीयत खराब हुई गई न, तो घणा ज्यादा हुई गया न, उनके तो अस्पताल में भर्ती करिया। तो कह के नियो मजड़ा, कां का अस्पताल में भर्ती करिया? तो कह के वहाँ कां का वहाँ अरविंदो अस्पताल को सुनियो हमने तो। अन पेशेंट घर ज बैठो है हो, पेशेंट घर ज बैठो है, खाली वो ले जाने की बात हुई कि मैंने 108 नंबर को फोन लगाए तो वह आए, अन इनका ले जाए तो वहाँ भर्ती कराए। अन उनी बई ने उका दूसरा रिश्तेदार का फोन लगाई दियो कि जो है कि वहाँ अरविंदो में उनका तो भर्ती करिया। अन उनने उका पति देव का फोन लगायो, कहाँ है तम? तो कह, हूँ तो न्या तेजपुर गड़बड़ी मंडी में है, वो अपनी लहसुन को बिल लेना आयो, कई काम है? तो कह, तमार मालूम सालगराम बा तो बीमार हुई गया न, उनका अरविंदो में भर्ती करिया न, पहला डॉक्टर ने झेलने से ज मना कर दिया उनके। तो फिर वो हमारा बीर है एक वहाँ जान पहचान को, तो उनने डॉक्टर का केवा सुनो करियो, जद उनका भर्ती करिया है न, उनने तो आँख तान दी। देखो न, पे सालगराम बा घर बैठा है, सालगराम बा घर बैठा है न, फोन ना पे ऐसी बात ना हुई जाए। उनने तो आँख तान दी तो उनको तो वो 108 नंबर में पटकीन जैसे तैसे ले गया। अन कई मालूम अब कई होएगो वे काल। हमार तो मतलब यो कई दोरा छोड़ना था, हमार तो काल तो कई मालूम अब कई होएगो, हमार तो दोरा भी छूटेगा कि नहीं छूटे। न सालगराम बा माज घर ज बैठा। तो उनने क्यो, ठीक है। तो वो दादो वहाँ से लहसुन को बिल ले लियो, अन वहाँ अरबिंदो अस्पताल में आइन ढूंढे तो वहाँ की जगह है ही नहीं। अन वहाँ की जगह तो वे पहुँचा ही नहीं। वे तो रास्ता में ज ने पुआलडा का रोड पे धक्का खाए, पुआलडा रोड पे इतना इतना बड़ा गड्ढा ना है। असो के है हमारा आसपास का कि अगर कोई बई बेन के जच्चो बच्चो होने वालो रे न अस्पताल ले जाने में देर हो या अस्पताल की छुट्टी हो न, पुआलडा रोड पे 2 किलोमीटर अगर उनी बई के कई वाहन में बैठे न घुमाई दो तो अस्पताल ले जाने की जरूरत नहीं पड़े। असा मामला है, असो रोड है, तो ये असो भी हुई जाए समीचार में। दूसरो अब देखो, समीचार लेना सालगराम बा के अस्पताल में ले जाने लागा। सालगराम बा के जो घर से है, हमारे कई मालूम कई नाम उनी माय को यार, जो भी है संपत माय सोची लो, तारा माय सोची लो, कई भी, तो उनने अस्पताल में जाने सरू सब सामान धर लियो। अन सामान अब घर वाला तो कई देखे, जल्दी जल्दी में अस्पताल में पहुंची गया, अन सालगराम बा के भर्ती कर दिया, अन कमरो ले लियो ना, कमरा में उनने जब वो सामान खोलियो, वो सामान कई कई ली गई वी अस्पताल में, वो देखजो। दो बिछाने की दरी, दो यूरिया खाद की खाली थैली ना, बैठने का, कोई बयान यान ना आई जाए तो। अन एक इतनी बड़ी अचार की बरनी ली गई वी अस्पताल में, ली गई हो सामान, एक अचार की बरनी ली गई वी, एक लाल मिर्चा की वा लहसुन की चटनी बटी हुई, एक वा ली गई, एक बरसाती की थैली में 10-12 पापड़ धरिया उमें, अन एक इतनी बड़ी हाथ थैली में कम से कम ज्यादा नहीं तो 4-5 किलो होगा, इतरा कांदा धरिया उनने, अन दो रोटी भरीन टिफिन की धरी, अन जैसे भी डॉक्टर ना तो सालगराम बा में लागा ने माँ साहब हमारा वो सब सामान उना फाटक में, वा अलमारी दई नी पेशेंट का साथ आला के कई दवा गोली धरने के, ने चाय का थर्मस दो, यो सामान धरियो दादा वहाँ की जगह। ने सालगराम बा वहाँ की जगह भर्ती है ने कोई भी समीचार लेना आवे, समीचार लेने दूर दूर से आए, घणा खर्चा करीने आए। पेशेंट से कई बात करने, कती देर रहनो है उका कने, वो कोई हमारे याद ही नहीं। अने वे बई बेन ना कोई समीचार लेने वालो आवे ते, और रोटी खाई लो, रोटी। तो वो के, के अब हम रोटी खाई ना आया है। अब मालूम है कि अपन समीचार लेने चली रहे, माँ अस्पताल में पहला ही रोटा का टोटा पड़े तो कई, अब कई वहाँ अस्पताल में अपन कई का कोई जावा समीचार लेना तो कई रोटा खाए कई, पर वे जो वाँ की जगह रहे नी वे बई ना, वे चार-चार बार कई, "रोटी खाई लो, रोटी नरी धरी है, तुम तो शर्माओ मत।" तो भाई जो रोटी उन्हें, म्हारो असो माननो है कि अगर जो कोई एक आधा ने खई ली रोटी ने वो अस्पताल से बाहर लात नहीं धरेगो, उका पहला सात आला से बात करने मंडी जाएगी। "ए, मसान को लियो न्या समीचार लेना आयो थो कि रोटा खाना आयो थो? उल्टा हजू कई तो नी ने हजू उल्टा रोटा खाई गयो। अब हमारे च कम पड़ी रहा था रोटी।" अन अब कई आवा तो कई पूछा भी नहीं कई, अन नहीं पूछता तो न्यू कहता कि, "लो हमारे से रोटी को नहीं पूछी, ने एकला-एकला ना रोटी खाई ली," अन पूछ लियो तो "पापी को मुँह सगली रोटी खाई गयो, अन मैंने तो सांझे भी कम खाई थी कि अब सवेरे ढंग से खाई लूँ।" ई मामला भी चलने मंडी है। अब डॉक्टर आयो, डॉक्टर आए कमरा में, वो नर्स आए, तो वे भैया ई पेशेंट का वहाँ की जे कमरा में शिफ्ट करते ही, अन वी रोटी खाए, पेशेंट का कई खानो पीनो बंद है, उके चैन नहीं पड़े, अन वे उना वो कांदा का कई चक्कू ली नहीं आए काटने का, मुक्के-मुक्के फोड़े, आखो अस्पताल धम-धम बजे, धम-धम बजे। अन भैया, वो कांदो फोड़न उका फोतरा ना डस्टबिन में भी बाद में डाले, वी उका पहला आखा कमरा में एक राउंड घूमिन वी फोतरा देखे के अस्पताल कसो है। अने फिर वी कांदा भी चरड़-चरड़ ने जो वो पापड़ी तली सेकिन ले जाए घर से ने उन्हें पेशेंट, वा मैडम आई तो हूँ भी समीचार लेना गयो थो, वो पेशेंट सालगराम बा ने मैडम के न्यू के, "मैडम, थोड़ा दो रूई का पूंबड़ा तमा कने होई तो म्हा कानड़ा ना में खोसी दो, तो म्हारे थोड़ी चैन पड़ी है।" तो उन्ने कियो कि, "भैया कई हुई गयो सालगराम बा तमा कान में कई आफत है?" तो के, "म्हारे तो आफत यह है कि दिन भर सुड़ुक-सुड़ुक सगला यहाँ की जगह म्हारे छाती पे बैठी न चाय पे, अने ई कांदा भी बरड़-बरड़ चाबे ने वो पापड़ी करड़-करड़ चाबे ने नेठो ने म्हारो खोपड़ो खराब कर दियो, म्हारो तो बीमार होनो दुश्वार कर दियो। मैंने सोचो चलो यार बीमार हुई जावा तो थोड़ो अच्छो रहेगो मामलो, तो इनने तो बीमार होनो भी खोटो कर दियो म्हारे।" तो ये अस्पताल की कुछ कहानी ना, ऐसी घटना दुर्घटना ना हमारा सबका साथे होती रहे। अबे अभी एक बार हम सालगराम बा का समीचार लेने गया तो सालगराम बा को जवाई आयो भैया, तो उनने सोचो यार कि यार न्या बहन बाबूजी ने फलाना ने चार-पांच रिश्तेदार इनका 7-8 दिन हुई गया यार, तो इनको मुंडो साफ कराने की, वी गया तो कचौरी समोसा ले आया, सगला सरू। सात-आठ आदमी वहाँ पेशेंट का कने था, वी ने समीचार लेना आया, वी ने वी साहब उनका जवाई साहब बहुत दिलेर आदमी, तो वी गया था 10-12 समोसा ने कचौरी ले आया। अने वो चटनी भी बंधे लाया ने, जो 50 रुपया की सेव ले आया ने, वो लीली मिर्चा ने, ऐसी भी प्लेट न ले आया खाली। अब सालगराम बा आए सुता मुंडा पे लत्तो पटकी लियो न, क्योंकि उनसे तो देखाई भी नहीं कि यार ये ऐसा समीचार लेने जाए कहीं। अन भैया सजी वे 8-10 प्लेट ना, उनमें समोसा धर दिया ने चूर दिया उनके ने उनमें फिर चटनी पटकी ली अने ऊपर से सेव लाखी ली ने जत कांदा आधा-आधा ने उनने हजू कसर थी तो वो पापड़ी भी आधी-आधी थी तो धर दी वा अपनी पापड़ी। अने सगला हाथ में प्लेट न खाई रिया ने डॉक्टर इंजेक्शन लगाना आयो उनके सालगराम बा के। तो उन्ने एकदम से जैसे दरवाजो खोल्यो ने सगला बरड़-बरड़ चाबे वी, तो डॉक्टर एकदम से पाछो बाहर गयो कि हूँ कहीं कैंटीन में आयो, कहीं कैंटीन में। तो जदे उन्ने बाहर देखियो यार, कमरा तो नंबर तो ये लिखा यार, 722 यार ने, ये अंदर ये क्या है यार? तो वो पाछो अंदर घुराणो तो उन्ने कियो कि कई हुई रहे थे, कि ये तो हम नाश्तो करी रहे हैं। तो उनने भी सालगराम बा की पीठ थपथपे कि वाकई में समीचार लेने वाला है तमारा यार ने, मतलब ये तो, और एक आदमी की बात थोड़ी है यार, ये तो गांव-गांव का लोग हुण जब भर्ती होए कि नहीं तो ये शहर का लोग देखा करे कि कई यार आखो गाम ही जीको समीचार लेना ही हो कई, ये कितरा लोग चावे यार ने, बड़ो आनंदपूर्वक माहौल हो जाए। पर अब हूँ इना वीडियो में तमारे यह कहना चाहिए कि आप तम खुद ही छाटी लो कि हमारे इनमें से कई-कई करना चाहिए न कई-कई नहीं करना चाहिए। इको तीसरो भाग इससे भी बहुत अच्छो है और उमा भी और कोशिश करी है कि उका बाद में कई-कई हो, यो भी हूँ बताने की कोशिश करूँगा। आपके वीडियो कसो लग्यो कमेंट करी के जरूर बताओ। जो समीचार भाग 1 नहीं देखियो हुई तो देखो जो, यो समीचार भाग 2 है। समीचार भाग 3 बहुत जल्दी आने वालो है। रक्षाबंधन की सबको बहुत-बहुत शुभकामना। आने वाला सगला जितरा भी तीज त्योहार ना है, गणेश चतुर्थी ने, नव दुर्गा माता ने, आई दोरा छोड़ने की ने, अष्टमी ने, सबकी बहुत-बहुत शुभकामना। ईश्वर जैसे अभी ने बरसात में हमारा ये तीज त्योहार ना रहे, हरदम खुशी ने मंगल रहने का, ऐसा ज आपको पूरा जीवन खुशीमय, मंगलमय ने आनंदित रहे। इंदर पटेल के वीडियो यूट्यूब पे देखो, आनंद लो। जय हिंद, जय भारत, जय श्री महाकाल, वंदे मातरम।